Hello, nyob zoo txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog WonDee Vue. Hnub no kuv los tham txog kev plhis dua tshiab. Lus Mis Kas lawv hu hais tias evolve or breakthrough. Lus Hmoob yog yus muab hais kom nkag siab zoo ces yog kev hloov los yog kev loj hlob. Ua ntej tshaj plaws los nug koj tus kheej tias dab tsi yog kev zoo siab, dab tsi ho yog kev tu siab, es thiab dab tsi nws ho yog qhov koob muaj tshuaj uas yuav los tsa tau kom koj lub neej sawv. Kuv ntseeg hais tias kev zoo siab nws yog kev loj hlob txawj hloov txawj plhis. Es yog li ntawd kev tu siab no nws ho yog dab tsi? Yam kev tu siab uas txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no yeej muaj, yam ntawd nws ho yog dab tsi? Kuv ntseeg hais tias kev tu siab nws yog vim yus ua lub neej tsis cuag li yus tus npau suav, yus ua lub neej nyob qis tshaj li daim duab uas yus muab kos tseg. Piv txwv li hais tias, koj ua lub neej tsuas yog txog no xwb, tiam sis koj tus npau suav yam uas koj xav tau nws nyob puag saum no lawm. Nws ua rau koj tu siab, ntau siab yau, xav tias vim dab tsi ua cas koj thiaj caum tsis cuag koj tus npau suav, koj tsawg dab tsi ua cas koj thiaj li mus nyob tsis tau saum no. Ib tug neeg uas tu siab lawm, nws tsuas muaj peb txoj kev xaiv xwb. Txoj kev xaiv thib ib yog iab liam. Koj yog iab liam tias yog tim lwm tus vim lawv dag koj, vim lawv ntxias koj, ua rau koj thiaj li poob qab, ua rau koj thiaj li caum tsis cuag koj tus npau suav. Los yog koj yog iab liam koj tus kheej tias vim koj tsis muaj qhov muag es koj thiaj li xaiv tau yam tod los yog xaiv tau tus no, es koj thiaj li caum tsis cuag yam uas koj xav tau. Los yog koj yuav muab iab liam rau lub ntuj lub teb, iab liam rau qee yam khoom hais tias vim yog koj tsis muaj hmoo, los yog vim tej yam khoom no nws yog dag xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm, kev iab liam nws tsis pab kom koj lub neej plhis. Kev iab liam no nws tsuas ua rau koj zoo siab ib pliag xwb. Thaum kawg lawm koj yim iab liam ua rau koj yim ntxub ntxaug, yim npau taws, yim tsis muaj kev kaj siab. So kuv xav hais tias qhov zoo tshaj plaws yog txhob iab liam. Dhau ntawm qhov ntawd lawm ces nws yuav los poob rau nqe thib ob. Txoj kev xaiv thib ob yog, yog koj tsis ua lub neej raws li koj xav tau, ces hloov koj lub neej. Hloov koj lub neej no tej zaum koj yuav tau hloov koj qhov strategy, hloov koj tus coach, hloov koj txoj kev xav, es kom koj thiaj ua tau koj lub neej mus kom nyob li koj tus npau suav, mus caum kom cuag li daim duab uas koj xav tau. Yog hais tias ho muaj qee yam tshwm sim rau koj es ua rau koj hloov tsis tau koj lub neej, xws li hais tias tej zaum koj txhais tes los txhais taw los nws siv tsis tau hauj lwm li qub lawm es ua rau koj caum tsis cuag koj lub hom phiaj lawm, ces nws thiaj yuav los poob rau txoj kev xaiv thib peb uas yog koj tau hloov koj lub hom phiaj. Kev hloov koj lub hom phiaj no nws yog los hloov, los ua raws li yam tam sim no koj ua tau. Koj txhais tes txhais taw tej zaum siv tsis tau, tab sis koj lub hlwb txoj kev txawj kev xav nws tseem nyob li qub. Koj lub qhov ncauj tseem siv tau. Koj hloov koj lub hom phiaj mus khwv nyiaj siv koj lub qhov ncauj, siv koj lub qhov ncauj mus qhuab qhia lwm tus, mus muab kev txawj kev ntse rau lwm tus. Hloov koj lub hom phiaj nws yuav yog ib qho txoj kev uas yuav hloov koj lub neej, nws yog ib txoj kev uas yuav plhis koj lub neej. Nqe ob thiab nqe peb thiaj li yog qhov uas yuav pab koj lub neej plhis. Qee zaus yus plag yam uas yus ntshaw, tab sis yus mus tau yam uas yog rau yus. Mis Kas hais tias, sometimes you fail to get your goal, but you get your destiny instead. Yam li tus kab nyuam dev uas thaum ntej nws tsuas yog txawj nkag xwb, nws mus tsis tau deb luaj twg. Tab sis txog caij uas nws txawj plhis, nws yuav pib muaj tis, nws yuav pib txawj ya, nws yuav mus tau deb tshaj qhov qub, mus saib lub ntiaj teb ntau tshaj li qhov uas nws kheev pom. Vim lub ntiaj teb ntawm no nws loj tshaj li qhov uas yus pom. Yus txoj kev xaiv nws muaj ntau tshaj li qhov uas yus paub. Tsis txhob tag koj txoj kev cia siab es qhib koj lub siab qhib koj lub hlwb, vim nws tseem yuav muaj ib txoj hau kev nyob rau pem hauv ntej zoo zoo rau koj. Kuv vam hais tias hnub no daim video no nws yuav pab tau koj tsis ntau los tsawg, kom koj lub neej nws tseem muaj txawj hloov txawj plhis, kom zoo tshaj qhov qub. Es kuv mam li ntsib nej rau lwm daim video. Ua tsaug ntau.